Allipacha shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Obraje pukllana pampapi kapanchik. Ari, sawarishka Diego Francisco Terán, paypak kuyashka warmiku Evelyn Pamela Ramal, kay maki hapiri tushuykunata paktachishpa kanakupan. Estamos en la comunidad Obraje de Peguche. Los novios Diego Francisco Terán, entre Evelyn Pamela, está realizando ritual Halima. Tantanakushpa taki Ñanta Mañachi kayshina sumak raymipi kushichipan. Está presente el grupo musical Ñanta Mañachi en esta celebración matrimonial. ¡No se suelten, no se suelten! Shinami kapan halimay. Ari, mana maki, mana maki pitirishpa aysarinapacha. Maki pitirishpallaka imashi tukunka? Shamuy kawsaypi mana alli kawsaykuna tiyankunamanta yuyachipan. Shinami kapan ñukanchik runakunapak kawsay yachaykuna, yuyaykuna. Así es la vida del pueblo indígena. Así es el matrimonio indígena. ¿Qué le parece? ¿Estos conocimientos, saberes debemos fortalecer? Claro, hay que fortalecer, no dejar que desaparezca. Ya saben, jóvenes, cuando quieren casar, hay que pensar de esta forma realizarse. Ñami yachapankichik chayralla wiñay wamprakuna. Ayllu tukunkapak munashpaka, kayshina shinanapacha kapanka. Maymanta yari. Ñukanchik yachay kawsaykunataka, ñukanchik runakunapak yachayta shinchiyachinkapak. Tayta ñawpaman apak Pedro Vinueza kayshina ñawpashpa riksichikupan. Pacha, Imbabura taytapash kushilla kushilla rikukupan. Tayta Imbabura también está muy alegre, lo que se ve este matrimonio indígena. Kashna yachaykunataka pita tukuchinkapak munapan? Shukta apunchikta katikkunami ñukanchik runakunapak kawsay yachaykunataka tukuchinkapak munapan. Shina paykuna urmachichun, anchuchichun sakipashunllachu? Mana, mana. Ashtawankarin shinchiyachishpa, shinchiyachishpa katinapacha kapanchik. ¡Apriete, apriete! Kayshina maki hapirishpa churu tukushka nikapan. Se han formado caracol. Esto significa la unidad familiar, la unidad comunidad. Esa es nuestra cultura. Pero si estas personas a la familia y a la comunidad quieren desunir, quieren destruir, no debemos dejarla. Hay que mantener firmemente. Ñanta Mañachi mashikuna shinapacha kushichipan. El grupo musical Ñanta Mañachi así nos alegra a las nuevas familias. Kuyashka mashiyukunalla, kikin mashiyukunapi yuyashpa kayshina apamupashkanchik. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kay rikuchik antapi pi yanapak rurak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Kutin shukta punchawkunapi tuparishpa tuparishpa kapankapak, yarinachu? Allikuman allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, queremos agradecer por haber estado junto con nosotros. Este fue matrimonio indígena de Peguche, del cantón Otavalo, provincia de Imbabura. Me despido del programa Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Su servidor, les deseo que pasen muy bien, muy bien. Rafael Pérez Anrango.